Ọsẹ mẹ, ena ejobi wo dje kẹ vwẹ na, ẹro mẹ ta ejobi rie totọ. Wo je chọ wẹ ẹro rẹ. Bẹdẹ. But ọsẹ mẹ, o vwo emu avo mi guọnọ nu wo ru kẹ vwẹ. Die? Wọ riẹn nẹ ọsẹ mẹ ọye owẹwẹ. Mi muọghọ kẹ wẹ mamọ kẹ ọmọ, ọ jẹ riẹn. Mi ji ru avo ọvo dẹvo wọ vwọ kharo vwẹ nẹ ọmọ mẹ na wa yan yan ghan. Ejo, ejo, ejo. Mama yọghọ. But o vwo avo wo ke ru kẹ vwẹ kẹ ọsọ. Die? Kidie? Etọ na nejobi na wo si vwẹ na, o te wẹ ẹro nu wo ke gbọvo kpogho. Die ghwota na re? Ejo kẹ, die ghwota na ka? Ọsẹ mẹ, wẹn kpotọ, o ji te ovwan rẹ, ememerha. Gba nu wo si vwọ na nẹ, wo si vwọ ra sẹ na, mi gbe nenu we, sẹ mi nya sẹ wo de ke kuo yotọ. Na wo kuo yotọ, ena kidie me ghwa vuẹ wẹ nu wo ke dje ọmọ wa kẹ vwẹ, mi vwọ sasọ vwẹ otọ, wa nu wo ji ke dje kẹ vwẹ. Mẹvwẹ wẹ gbe ka chọ ki umwemwe na wọ chua na, ọsẹ mẹ. Ee, ki gbọmọ ose. Die sọ wẹ na? Ọsẹ mẹ, wọ nya vwẹ, wa ka nya vwẹ. Nẹ wa kpa da nene me. Wọ be jẹ ma wẹ. Wọ tọ. Sọ ki otọ, sọ ki otọ. Ọsẹ mẹ, wọ wa vwọ vwọ mu yota na, mẹvwẹ jẹ kọ kẹ nọ mọtẹ, wọ kpako, me ka vwọ mu yota na. Kidie yota na? Etọ na wo si vwẹ na, ọvuọvo ke nene uwe kpe rọre. Wọ riẹn na. Me be riẹn ejo wo. Wo, me je ma ikpo. Gbe no bo wo ke. Ọdi si fọ na kẹ wẹ. Mi vuẹ wẹ nu wo si etọ kẹ vwẹ. Eyẹ. Mi vuẹ wẹ nu wo si etọ kẹ vwẹ, ọsẹ mẹ. Eyẹ. Mi vwo roro nu wo de ghwu nu kaka, a ka nya vwẹ obọ wẹ ọvo, emi e shọ yobo nẹ, a me nya vwọ wẹ ọvo, emi e shọ yobo nẹ, a me nya vwẹ ẹbẹ.